La artritis es la hinchazón y la sensibilidad de una o más de las articulaciones. Los principales síntomas de la artritis son dolor y rigidez de las articulaciones, que suelen empeorar con la edad. Los dos tipos principales de artritis, como la artrosis y la artritis reumatoidea, provocan diferentes daños en las articulaciones. El tipo más común es la artrosis, el daño por desgaste del cartílago de la articulación, y la artritis reumatoidea, el sistema inmunitario del cuerpo ataca el revestimiento de la cápsula de las articulaciones. Este revestimiento se inflama y se hincha. El proceso de la enfermedad puede finalmente destruir el cartílago y el hueso dentro de la articulación. En la EPSI Anas Wayuu te invitamos a acercarte a tu IPS primaria para recibir el tratamiento adecuado. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Tü wanülüü ourulakat sünain eipüseesü, sünain shokooin wajapü, shokooin woo'ui, shokooin wasapain jüpüshua'ale'eya, che'ojaasü ma'i jütüjaainjatüin saa'u. Aisü'üirü eipüse sütüma, otta jia mayuurulaainjeesa'a eipüse sütüma, moshokolooinjeesa'a jia. Nnojotsü süsirüin mayuulin wane wayuu laülaapa nia sütüma türa wanülüükat, nnojo. Pero mayeinshi mapa'aya müleka nnojo ni'raje'erüin maalü sümaa türa wanülüükat. Piama si'ipapa tü wanülüükat. Jamüsü jia tü ja'waa'ukat atüma weipüse, eere jüntiraain tü eipüsekat türa, aja'lajaasü tü süshulakat, aja'lajaasü tü süjükat, tü chüüchüükat atüma. Jüpüla waraittajachin wayuu süka anakalü akuaippa. Maa'ulu yaa, e'rajaanüsü, atüjaanüsü saa'u tü mojusü eekat sünain tü nüsapainkat, sünain tü nüsa'akat, tü najapükat, tü nütünakat. Eepünaa shokooin weipüse süpüshua'ale'eya, joosü süpüla tü wanülüü kanüliakat joolu'u artrosis münüin, artritis reumatoidea. Jouutsü ma'i maa'ulu yaa wanain wayakana müleka nnojoliire waa'inmajaain süpüla, nnojolüinjatüin we'rüin jia. Müliashii waya suurutpa. Shishishujashii waya sütüma, müin aka müle wane'ewaire jukua türa süsülakalüirua weipüse. Soto jaa'in, jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa.